जगदंबे मातोश्री की जय। धर्म डॉक्टर रामराव बापू की जय। वसंतराव नाईक साहेब की जय। सती सामकी याडी की जय। बोलो रे हरिभक्त परायण बाबूलाल दादा की जय। बोलो रे भाई सब साधु संतन की। करण वोन विनवणी करेचा। हा बा। ए आठ हात हवा गे बासवार। आवाज। हा, हा। आठ हात हवा गे बासवार। चक्र गदा त्रिशूळ तलवार। दैत्यान मारे वाळी। हा? ए साऊंड वाळा रे। ए गोर माटी समाजेम देव कोनी वेते? वा भाई बोल। वेते, पण आपण कोनी रवो। राम वेतो, कृष्ण वेतो, नामदेव वेतो, पण आपणे देवर कोनी, आपण पिढीर कोनी। गोरमाटी समाजे देव कोनी वेते, घर कोनी वेते, वावरा कोनी वेते, जन दादी दादा केन धोकेते, कत मातो टेकेते, नारळ फोडेते, बकरा काटेते, जना पाच पिढी रामावतेम दिवो बाळे जन। मारे सेवालालेन, जेतालालेन, सुकालालेन, बामणलालेन, पच सुकालालेन, जेतालालेन, रामलालेन। हा। वसंतराव नाईकेन तू लाईन ताडे। ए धर्म वाळी मावे आले. तो हो ना बाला हो जलमे वाळी मा. हा। अरे, गोरमाटी समाजे माई अतरा हाल पडे, जन कतीतरी पाच पिढी रामावतेम देव बाळे कचे। जेना आपणेन कतीतरी पिढी कळी, कतीतरी देव कळो, धर्म कळो। वा वा। एक सेवाभाया आयो, कतीतरी लदणी लादेर शिकायो। जरूर। बेपार करेरो शिकायो। हा। ये गोरमाटी समाजेना। वा वा। कतीतरी आज तांडा जर वसे विये तो सेवाभायार कृपा छे। वा रे वा। आज जर गोरमाटी वळकाणी आतो विये तो जय सेवालालेर नामेती वळकाणी आव छे। आव छे। आज गोरमाटीरो खरोखास जरी टोपी धोती जर विये, आज शेर घर गावडी ढोर जर बळद विये, तो सेवाभायार कृपाती छे। वा रे वा वा। करण वोन पहिले प्रथम नमन करेचा। सेवाभाया आयो। हा वा। अन वोर सातो सात एक कलियुगे माई हरिहार एक डॉक्टर रामराव बापू सेवाभायारो अवतार। वा वा। ऊ सुदा एक कलियुगे माई आसो देव वेताणी चलेगो। चलेगो। एक हरित क्रांतिरो प्रणेता वा। वसंतराव नाईक ये गोरमाटी समाजे माई आयो। आयो। करण आज आपणो समाज हरो भरो छे। वा, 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 वा। आ समाज। हा। कतीतरी हरो भरोज करताणी वो याडीन प्रार्थना कररे छा। हा, नी तो काई काई लोक, ये लोक तोन हाक मारू सगुणा सोई दुसरो आयेज नी काई बा। वा रे वा। अरे वोन बलाणोज लागे छे। हा बा। आपणेती सदे गदेर घरेर बोडी आये नी। वा रे वा। तम बलाव। बलाव। आजो नी ए। हा। ऊ आये नी। आये नी। याडी काई आव जाय वाळाज काई? खोटी, खोटी। हा, तरी बलाते हिंडरे छा। वा रे वा। ई गोपा याडी चलेगी, होटो आवज काई? खोटी। एक साल वेगे वोन। वा रे वा। कतराई बलाव दकावज काई? खोटी, खोटी। ओर रेगो काई? काई? ओरो फक्त नाम रेगो। वा, वा। पच वोज नामेना आपण तम हम बलारे छा। बलारे छा। आज वो याडीन सुदा प्रार्थना कररे छा, ये गोरमाटी समाजे माई। वा। अब अवतार लया। वा, वा। अब देव धोकेन छेनी हमेन। छेनी, छेनी। एक सेवाभायान मेली। हा बा। लारेर काळेम रामराव बापून मेली, कतीतरी नाईक साहेबेन मेली, आब सुदा एक गोरमाटी समाजे मेल। मेल। पण याडी सुदा अवतार लीदी, कुणस याडी अवतार लीदी? कुणस? ए पार्वती वेती जको वेगी भवानी। नी काई सदरे नी काई रे। पार्वती वेती जको वेगी भवानी, शिवाजी राजान विजय तलवार दीनी। ए हिंदू समाजेरी रकाडी बानी, अन ऊ याडी बानी न रकाडे, तो तम हाम से मुसलमान वेजायेवाळ रानी। राठोड कोनी, चव्हाण कोनी, पवार कोनी, आडे कोनी, खान, सैफ अली खान, शाहरुख खान, सलमान खान, खाने भळजायवाळ ते, अन आता काई ये याडी वर्ष सराद वेवाळ तो काई? काई वेवाळ तो? आता कवाली रेवाळी रनी। वा भाई वा। अने मारी याडी भेन कोई आटी चोटला फेटिया पेरताणी आमेली, ये पेरन कोनी आयेवाळ ती। ये दूसरे समाजेम भळजाव तो काई पेरन आयेवाळ ती? काई पेरवाळ ती? ये जांगिया पेरन आयेवाळी नी रे हो रे। ए बचाए वाळी मावे। हो, करताणी वो याडी जगदंबान प्रार्थना कीदे, असे समाजे माई, असे लालेन जन्मेम लाई तू। अरे वा वा। पण नाम लेईचा। लेईचे। भलाई छे वोना। वा। याडी आवचे, अवतार लचे, वो याडी वेताणी चलेगी। चलेगी। ये गोरमाटी समाजेम बात भरी याडी छेनी। छेनी, छेनी। धर्मणी याडी। सेवाभायान लायवाळ धर्मणी याडी। धर्मणी याडी। पुतळा याडी। पुतळा याडी। रामराव बापून जन्मेम लायवाळ पुतळा याडी। वो पुतळा याडी। हुनकी याडी। हुनकी याडी। हुनकी याडी काई कीदी? नाईक साहेबेन जन्मेम लायवाळ। अनि एक सामकी याडी। वा। सती वेताणी चलेगी। चलेगी, चलेगी। सपने मालकेन पाणी पडे, वोन सारी जग नानक्या मोठे से याडीच केरे। वा, वा, वा। ये बेटी जो कोनी याडी। येंदुरी पेट डॉक्टर, कलेक्टर, इंजीनियर, मोठे मोठे साहेब, येंदुरच पेट जन्मेन आये। वा रे वा। ई चलेगी जो कोनी याडीच वेताणी चलेगी। चलेगी। अब सामकी याडीना याडी के। के। अब यही तो याडीच छे नी। हाँ वा। तो येंदुन का याडी के नी? येंदुन से डोकरी खपकावच, डोकरी, डोकरी। वा रे वा। एवढी बापूच, रामराव बापूनच बापू का के? का के? तो कडेन कळदोरी भांदो कोनी। कोनी, कोनी। कुंवारो रेगो। कुंवारो। सारी जग नाने मोठे बापू के। बापू के। टोपीवाली कईक बापू बेठे छे माई। हाँ। हाँ, मारा दादा रे वैर छे, रीस गीस मत करो जरा बापू। हाँ, तमेन का बापू के नी? का के? येंदुन से, येंदुन दी दी तीन तीन छपचा बरच तरी येंदुर औलाद येंदुन डोकराच खपकाव छे। वा रे वा। फरक छे नी? हाँ। वो वागन के करतानी बापू याडी के। के, के। येंदुन का याडी के नी? का के? ये रांधड़ून दे दाळ वे तरी बाहेर छपचा भरून दे नी करतानी याडी के नी। के नी। हाँ, वो याडी वेतानी चलेगी। चलेगी। आज मंदिर छे वंदुन। वा, वा। आज मोठे मोठे भजन चालू छे, कीर्तन चालू छे। हाँ वा। गोरमाटीम बात बरी याडी छे नी, पोथीम शास्त्रेम 1008 देवी वताय। वताय। 1008 माईती एकी दशई कोनी छे अन एकी बोली कोनी छे। बोली कोनी। अन एकांदी आता आवगी ते बेटे जगणो मनक्या थामेली अन बेटी जगणो बाई मनक्या थामेली, का की वागे पावच नी वागणो। वा रे वा। आवच काय। तमाम देवी वताय। हाँ वा। हिंदू माई देव वताय। वताय, वताय। देवी केरे छे नी, तमाम देवी वताय। हाँ। सामकी याडी सपने मालकेन पाणी पराई, वन याडी केरे छे। केरे, केरे। तम भलाई सपने गिपने मत पराव। हाँ। तम मांगे जनात पराव। पराव। तमज याडी वे जाव छो। वे जाव छो। तम काई पराय वाळा छो या। हाँ। हाँ, सामकी याडी जेता भया 4 वाजता माटर मांगो पाणी। हाँ। लोटार झारी लेन हुबरगी। हुबरगी। उ याडी वेताणी चलेगी। वा रे वा। तम सपने गिपने मत पराव, मांगे जनात पराव, तमज सामकी याडी वे जाव छो। वे जाव छो। ए बेटे जको से देवेरा अवतार छे। छ, छ। ए बेटी जको मारेडी देवीरा अवतार छे। देवीरा अवतार छे। ए सात आठ एक हुबे जको हनुमान छे काई बाबा? हाँ, हाँ। ओ हुबेज वेरे जो काई बेसियन जोरज कर रे। वो 12 जरस। काई इलेक्शनेर वार्डे गिरडे हुबे छे, काई जको भगवानेर बारे। बारे। तमाम आई देवी वताय। वताय। चराचरेम वसेवाळी तम छो। तम छो। ठाम ठाम घसेवाळी तम छो। तम छो। विचुकडाम धसेवाळी तम छो। तम छो। मेमीनाम अंगारकन बेसेवाळी तम छो। तम छो। सारी घरे दुख सोसेवाळी तम छो। तम छो। अन जरसेक लढाई वे गई तो ब्याग भरन धासेवाळी तम छो। छे जा रे आते। हाव। जाय दिए कोनी आपणे ना। आतेरी छे नी, ढेर पियानो एक जरस, पण हमेन रात भर रेणो लागे छे नी आता। आ तम छे नी, आ तम वशी छे नी। तम महाकाली हो छो। वा, वा। तमाम आई अवतार वताय। वताय। महाकाली। महाकाली। दाना दैत्यांजे हे पगेट घाली। जरूर। वोर नाम महाकाली। महाकाली। जेरकनच तीनी तालेर किली। किली। वोर नाम महाकाली। महाकाली। अन आबेर महाकाली। हा। पर्स काके घाली। घाली। होटेन लगालच लाली। लाली। अन जरसेक एवढी एवढी देखी तो सारी घरे जेलेम घाली, जय जय महाकाली। महाकाली। अशी महाकाली मत होया तमाम देवी होताय। वा वा। इंदुम देव होताय, पण देव सरीक वागन चल जावा। वा वा। देवी सरीक वागन चल जावा। जरूर। करताने वो याडी जगदंबान प्रार्थना कीदे सेवा भाया। एक गोरमाटी समाजेन आज मातो टेकेन जमीन पोरा आणि उमरी वेगी जोन नमन करा। आजेर भजन शुरुआत करा। वा वा। ए गोरा माटी रे काशी रे। ए, ए, हा, हा, पोरा उमरी मा। ओ त मनेर भूख मिटी। काशी रे? पोवरा उमरी मा। पोर आप जमगो, आप एक नंबर जमगो। हा, आप ढेर जमगो, पण वोमाई आंगळी घाल घाल मत करया जावा। हा, मस्त चालगो जाव। एक नंबर साउंड छ तारवाळो। येमाय हम केवडी आवा छा नी, पण आसो साउंड देखो नी, कतरा भले स्पीकर लगा मेलो, पिसाई रपाटन लीधो ये ढेरो हुई भी। हा, थोडसेक आवाज बडा दे कजोर वाळा। हा, हेलो। तारो छ, ओरो। ओरो, ओरो। गोरमाटी री काशी रे। वा, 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 वा। पोवरा उमरीम। उमरीम। आज 100 कोसेर गोरमाटी आव छ, वज्जान मातो टेकाव छ। टेकाव छ। का टेकाव छ? का रे? वोत कधीतरी मनेर भूक मिट छ। मिट छ, मिट। वोत कधीतरी मनेन शांती मळ छ। हा वा। अरे, आ तांडेम प्रत्येक तांडेम मंदिर छ। वा, वा। का मंदिर छ? का रे? आज भी मने मंदिरेम जाव, जाव। मनेन धीर मळ छ, मनेन शांती मळ छ। वा भाई वा। वो मंदिरेमाय आवडी ताकत छ। छ। करतानी होता, ये गोरमाटी समाजेर 100 कोसेर गोरमाटी, वा, वा। आज मातो टेकेन होता आव छ रे। जरूर। डॉक्टरे सरीक लोक, कलेक्टरे सरीक लोक, वा, वो भूमि पर हेट सोतानी जाव छ। हा, हा। पछे भावे ती आंगार खर पोरा। ए, ए! दुखियारो दुख हट छे रे। वंदड़ी रो कोल भरायो रे। भिखारी न पाटी माळ झरा। आओ, भिखारी न पाटी माळ छे। मळ, मळ। चले, चले। अज्ञानी ज्ञान मळ छ। वा, वा। कना मळ छ? कना? जना वोत जाव छ, जना मळ छ। मळ छ। वोत मातो टेकाव छ, जना मळ छ। वा रे वा, वा। बधाई छ। हा। पण काई काई लोक कटाळो कर छ। कर छ, कर छ। अरे! हा। देव भगवान काई सभागी छ नी, देवेन बलाई छ, सेवा भायान वारंवार नमन करी छ। करी छ। ये गोरमाटी समाजेमाई आसो चमत्कारी देव, आसो भगवान वेताणी चलेगो। वाह भाई, वाह, वाह। नरेर नारी बनायो क छ। हाँ। वांजडी बाईरो खोळो ओर नामेती भराय, ओर अंगारा, जरूर, ओर नंगारा, ओर भंडाराम आवडी मोट ताकत छ। छ, छ। पछ नंगारा छ। वाह। ई नंगारा। हाँ। अभी खालडेरो छ। वाह। सेवा भाया क छ, पानेर थाळी कीदो क छ। वाह। काकरीरी झांझ कीदो क छ। वाह, वाह, वाह। अन भाटारो नंगारा। भाटारो नंगारा। वाह रे। अन उ नंगारा वाजो। वाजो। सेवा भायारो ठोळी वाळो नंगारा। वाह। काई वाजो? काई? सेवा भायार नंगारा। ए मासी। हाँ। हेलो। नंगारा, नंगारा। नंगारा। मोटो वाजो। वाह। काई वाजो? काई? दू दूच वाजो। वाजो। काई दू? काई? काई दू? काई? आन दू, धन दू, ज्ञान दू, वांदडीन बेटा दू, वावर दू, वावरे वावडी दू, वावडीन पाणी दू, तारकुंपन दू, बोडी दू, बोडी कन 100-100 साडी दू, दीदीन चार चार नात्या पोत दू, दू, दूच क। दूच क। सेवा भायार नंगारा दू दूच क। क, क। अन आबेर कुणसी भजन्यार नंगारा देखो। देखो। कतेरी बलाव। वाह। अन ओर नंगारा नरकरन सांभळो, भजन भलाई मत सांभळो, पण ओर नंगारा सांभळो। सांभळो। अन वाज छ कसो देखो। वाह। दू दू वाजेनी। वाजेनी। निवळ दादा लू लूच वाज छ। लू लू। लू लू म्हणजे? म्हणजे? 12,000 लू। हा। 17,000 लू। जरूर। अन योगो भजन की 12-1 वाजता घरे सामू पूंक लाग। वा रे। से लेवाळाच, देवाळा कोई छेई चा। वा, वा, वा। से भया कतेती आयवाळो छे। हा। आज याडी चलेगी। चलेगी। पण ये वर्ष सरादेर निमतेती तीन चार लोकूर भलो करगी। वाह। से लेवाळाच, देवाळा कोई छे। छेनी, छेनी। पहिले तो ये मंडपेवाळेर कीदी। कीदी, कीदी। चालो, मत चालो, येर पीसा पकेपकायच छे। वाह। म का केरो छूं? पहिलो ये मंडपेवाळेर कीदी, दुसरो कीदी आचारी। आचारी। आचारी भले कानी काची पाची गुंदी रे जाव, बेटा, तमार साकऱ्यात बराबर रको नी केल। वा रे वा, वा। ओरी पीसा पकेपकायच रे छे। ये तीसरो कीदी यूट्यूबेवाळेर। हा। येरी पीसा पकेपकायच रे छे। 1 रुपया कम लेयनी। लेयनी। अन चौथो कीदी हमार, हमी घर बेटे ते, हमारो नंबर आता लागो छे। वाह, वाह, वाह। केरी तरी भलो करन जावा। जावा। करताणी ये भजने बदल परसरामजी पोमा चव्हाण, रेवाळो आष्टा तांडा। आपटा। आपटाच काई? आपटावाळेन तरी कदर आव रे, रामनगरेवाळा काई घर सोगे छे काई को, भगवानेन मालूम। हाव, मन वाटो बोवणीच वेयनी काई बा नानकीस वस्तीमाई। पण ये आपटावाळे, तांडेवाळे भिया सामती ये पहिले प्रथम हमारे भजने बदल 101 रुपयार बहुमान आय छे। धन्यवाद, धन्यवाद। पण कधीतरी वर नंगारा मावडी मोर ताकद छे।अच्छा।पण वजाई छे।वाह।भलाई छे सेवा बाय।हा।पण मनक्या मतलबी छे। छे, छे। ए मन ज्ञानदेव हरदास कन्ना। कन्ना। रातेर 12 वाजता एकलो दोकलो जंगलेर वाटे ती घर आरोविय जना। जरूर। तर आठ जण शिया बाय हरदास।हरदास।अन तांडो कनेशी गाव को की छगाई कद दिगिला। हा। पछ कद चले गो शिया बाय? कद गो? याज ये मन ज्ञानदेव हरदास कन्ना।कन्ना। असो काही कार्यक्रम कर रही अन ऊपर ते टपूर झड़ी चाल रही है जना। महाराजन फुकटच पिसा देणो लागच काई को। अरे बाबा। जना देव हरदास छे। हरदास। भजने वाले देव हरदास कन्ना। कन्ना। भजने में 1 रुपया वेही नी जना। जरूर। जना देव हरदास छे।हरदास।ये धोती वाले बापुन देव हरदास कन्ना। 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 आळावटेर खाला जन छठी आंगळी सुरू घोंगळी जोर चल रही है जना। जरूर।कसर से हा बाया। पहिले आळावटेर खाले रोन पच देवन बोला, रुका यात्रा नकामोच काही। छे नी, छे नी। ये बेटी जगोल माता माऊली देव हरदास कन्ना। कन्ना। इंदुनी शांतियाड़ी हरदास नी। हा बा। कन्ना। कन्ना। एकांती घरेर बोडी एंट्री चोपड़ चापड़ करन पोलीस स्टेशन जारी हिया जना देखा जाए शामकियाड़ी के। वारे बाबा। शामकियाड़ी काई करे वाल छे? हा बा। पहिलेच घरेर याड़ी ती लढाई करो जन पजो शामकियाड़ी न बुलावो जो आतरी नकाम छे काई। छे नी छे। आव छे। हा। पण बुलावलो भक्त आचो चाव छे नी। चाव छे। कोण कहता है भगवान आता नहीं? आता नहीं। पण ध्रुपदा के जैसा कोई बुलाता नहीं। बुलाता नहीं। कौन कहता है भगवान रोता नहीं? जरूर। पर सुदामे के जैसा कोई रुलाता नहीं। वाह, वाह, वाह। कौन कहता है भगवान खाता नहीं? खाता नहीं। हाँ। खाओ छे? हाँ। सबरीर बोर राम प्रभु खादोज के छे। वाह भाई वाह। राजा जुरीर नावजरूर।आपणो गोरमाटी समाज में सेवा भाया नंगायज के छे।वाह।पारी छोरीर वेतड़ू मरगो थो,हाँ।तो मरो मराय वेतड़ू बचाए वे तो सेवा भाया बचाए छे रे। वाह भाई वाह। जोरो नाम मुंडे में लेई छे। लेई छे। करताली वन बुलावा।हाँ।ए मुंडे थी मीठे बोलो। ए, ए। ले लो, ले लो। भाया रो नाम ले लो रे। ए, बोल, बोल। ए मुंडे थी मीठे बोलो रे। ए जिबली थी मीठे बोलो। ए मुंडे थी मीठे बोलो रे। कोडी कोडी माया जोडी। सोबत निरा फुटाई कोडी। पैसा कमायो, धन कमायो, दौलत कमायो, मड़ी बनायो, बोडीन लायो, साड़ी लायो, हाँ, आदत कमायो। कोडी कोडी माया जोडी। सोबत निरा फुटाई कोडी। लारा रे जा माड़ी किलो। जरा जोरा त्याना तमा चालो रे ले लो। बजा। हाँ। ये तिन्ही लेज रे जना। वाह, वाह। एक कते ताणू लच। कते ताणू। हजार दी हजारेर भरती वस्त्र नाम लचे। वाह रे वाह। पजी हानू पड़े हानू। अरे, ये मुंडे थी मीठे बोलो, ले लो, ले लो, भायारो नाम ले लो रे। पण ये मन क्या मतलबी छे, बाई मन क्या ही मतलबी छे। वाह रे वाह। येंदुर भक्ति तो देखो। देखो। हाँ, अरे, हाँ। जेरकंचा भावचा जत्रा, जत्रा। देव बाबाचा ओदरा, ओदरा। बकरा तो नकरा जी रहा है सरू काटाचा। वाह रे बाबा। ये बाई मन क्या री भक्ति नकली छे।छे, छे। ये मन क्या री भक्ति नकली छे। हाँ। आपण 25 रुपया नारळ आचा न 25 रुपया नारळ काय 55 हाला, हाला न देखाचा। देखाचा। पण देव तो होतच ओळखलं जीवर वन बजे टाइम छे। ये बाई मन क्या हानोच करायचे। एकांदी छेळी हांगळी लागो लुगाय पिला दिनी तो एकच। सामिया।हाँ।ए सामिया। वाह। मर्या माटी को लगा दे रे।बचाय। बचाय तो बचाय।वाह रे।म्हणजे 600 रुपया किलेरी आपण खायरो न रदाड माल देवेन खरायरो। वाह, वाह। उगाय सबागीच काही। भारी टाइम में भारदाव छनी। हाँ बा। पण नाम लई जाय, हरि भजे को दिया कमल मुख। राम भजे को दिया। पण मुनक्या रेताड़ी भजन करी जाय, तेरा कोटी पाप कट जाय, भजन कर। एक घड़ी। हे मुनक्यार कतरा तरी पाप कटच कच भजने ती। वाह रे बाबा। पण भजन चालो तो तांडे मार लोक भजन सांभळे नाही छे। आई छे। भजन सांभळी छे। वाह, वाह। भजने वाला 10 खान रुपया पिसाई देई छे।देई छे।म्हणजे भानू थोडी भजन सांभळी छे। वाह रे वाह। भजने माई काई ताकत छे बा? काई? चुकी चलोकड़ा मुके जनावर देवेरो नाम लच।लच, लच।आ पाणी पड़को नी हा बा? हा। तम एकादी डबरा भरे भुरा चा। चा। तम डबरा माई मिटकीर आवाज सांभळो। सांभळो। आवडीक मिटकी रचे। हा बा। अन देवेन बलाव छो। बलाव।मिटकी।मिटकी। बंदच करे। आवडीक मिटकी नाम लच देवेर। लच, लच। ओम दी चार एक मिटक बी रच। मिटक। मिटक म्हणजे? म्हणजे? पार्टीशन पाडेवाळा मिटक। हाव। आचो चाल रो तो काळ घालेवाळा मिटक। जरूर। आवडाक आवडाक मिटक रच। वा रे वा। अन मिटकेर भजन कूं? कूं? ट्रक। हा। ट्रक। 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 वा। मिटकी टिरी री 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 री। अन मिटकेरो भजन ट्रक। हा। ट्रक। काई करोच बेटा? हा। मिटको मस्तर नी, आंग उनाळो लाग्यो तो छीदो पड रीस नी, छीदो। हा, मिटक बी छे। कोबल देखो आप, कोबल बोले छे, आवडी कोबल रचे। वा, वा, वा। आवाज सांभळो। सांभळो। हा। आवडी कोबल काळभूर रचे। हा। कतरा मीठोताक बोले? हा। भगवान तो आपणेन जीभली दे मेलो छे। दे मेलो। पण आपणेन नाम लेर कटाळो। कटाळो। भजन सांभळेरो कटाळो। वा रे बाबा। अरे तेरा कोटी पाप कट जाए, भजन कर। एक घड़ी। बंदा ना करे भजन। भगवान क्या करे? अरे, भजन म्हणजे एक मनक्यारो भोजन वच, के छे। वा, वा, वा। भजन करी जाय, नगारा थाळी तांडेमा वजाई जाय। हा। हा, पण ये वजायेर सुद्धा कटाळो कर रे चा भडा। कर रे। सेवाभाया सरसी खोळामा थाळी नगारा वजायो। हा। ये आपण आता वजायेर कटाळो कर रे चा। वा भाई वा। हा, पच वजाई जाय, पच। हा। ए मुंडेती मीठे बोलो ले। ए भाई। जरा दोई हासा बेटी बोलो रे, ले लो, ले लो। जरा हासा बेटी बोलो रे। सत्य बोलो मत बोलो रे खोटो। खरोज बोलो। सत्य बोलो मत बोलो रे खोटो। मरण गामे से जाणू लागो ठो। से छोड़ा दे जाणू लागो ठालो रे। ए मुंडे धीमी दे बोलो रे। ए, सत्य बोलो, पण मुंडो दिनोच भगवान, आचोच बोलन जावा। मत बोलो रे खोटो। वा, वा। मरण गामे सेन जाणो लागो होटो। वा, वा, वा। हवाल महाराज भजनेमाई को। को। मनक्या मर जाव छे। जरूर। अन लारती उर छे। उरच। अन कती तरी लोक लारती नाम काढे छे। वा। केई छे लारती। केई छे। हवाल केरो तो नी महाराज, मनक्या रे बा, तांडेरो शान चलेगो। वा, वा। भारी आचो मनक्या मरगो, हानू केई छे लोक लारती। केई छे। ले आय काई तू? करताणी ये भजने बदल धोंडीरामजी धनु राठोड, रामनगर तांडा, ए भिया सामती 21 रुपया। होनाजी धनु राठोड, रामनगर तांडा 21 रुपया। पांडुरंग धनु राठोड, रामनगर 21 रुपया। संजय भगवानजी पवार, ममदापूर 21 रुपया। धन्यवाद, धन्यवाद। और साथोसाथ अशोकजी मोकिंद छे काई? मोकिंद राठोड, रेवाळो रामनगर। काई ला? हा, हा। हा, भजनेम बी लाचा नी। ए भिया सामती 51 रुपयार बहुमान आय छे। धन्यवाद, धन्यवाद। देवाळेन सुद्धा धन्यवाद, अन तमा कंती लायवाळेन सुद्धा धन्यवाद। न हाव नी, तम पीसा दे रे, भजन हम बोल रे, ए का फुकट लान दे, लिस्टवाळो केरो, ये म का फुकट हमाली करूं। वेजाय हरे बा 1000-1200 तो 500 कान तोन दे जाय हम। पण फरतू, बेस मत हेटे। करताणी ए भिया सामती हमारे भजने बदल 51 रुपयार बहुमान आय छे। धन्यवाद, धन्यवाद। एक दन जाणो छे। वाह। पण सत्यच बोलन जावा। हा। भगवान मुंडो दिनोच, कसेन दिनोच? कसेन? आचो बोले सर दिनोच, आचो बोलन चल जावा। वाह, वाह, वाह। ओन देतू आवच, न होटो लेतू आवच। लेतू आव। आकी कसेन दिनोच? आचो देख। आचो देख जावा। वाह। हा, ई मार दादा छे। जरूर। अब येर जमानेम काई कमी, लटा बी एक वागडा रिया। हा। हिपी पाडन चालो ई। मार दादा। हा बोले। आप से झल्ले आंगेर तो से बायपासच कर नाको। तारी जाव छे। मारी आपण तो कंपनी फॉल्ट छे डोकरी डोकरा कंती, अतरा वडच हमार। हा, ओर जमानेम ओर आकी कमी वे। हा बोले। फर, फर, फर देखो वे वागडा। आप चश्मा लागो। अब हेट देखन ला चालो तो ठोकर लाग जाव छे। ओन देतू आच, होटो लेतू आच। लेतू आव। ओर जमानेम ओर कान कमी वे। कान। पहिले दीच। ओन दोई कानेती आटाईन, तरी पोते लार दादा जील कर रोच। तरी ओन केव करूं, दादा, हासाबेती बोल रे। म 18रो छूं, ई 27रो छ, ऊ 19रो छ, न तू 67रो छी। डर लागच नी, बोलतू बोलतू कना चल जाय, येर गॅरंटी छेई, चाले। मार दादी घरे वेला पाळ लागीच, कूचूं ओन म। वाह। तरी पोते लार दादा जील करे छे। म का केरो छूं, भगवाने देतू आवच, होटो लेतू आवच। लेतू आव। पण तरी मरमर करेचा, कोडी कोडी माया जोडी। वाह, वाह, वाह। हाँ, घर मारो, दार मारो, वावर मारो, बेटा मार, बेटी मार, बीर मार, पण आपणो कोई छेनी। छेनी। छे झूठो पसारो, माया पसारो छे। वा, वा। ई घर जर आपणो रे, तो ई गोपा याडी छोड़न जायवाळ ती काई? कोनी, कोनी। ये घरेम रेवाळ छिपली सुद्धा कच घर मारोज छे। मारोज छे कच। उंदर सुद्धा कच घर मारो छे। हाँ। कुतरी कुतरा सुद्धा कच घर मारो, पछ घर केरो छे? केरो छे। एकदम शमशान भूमिम लारो छे। वा, वा। पछ वर्षारू नाम लेई छे, नाम लेर शिकाय विये तो याडी आनी बाप शिकाय छे। शिकाय। ए बेटे जकोण याडी बाप। वा, वा। पहिलो गुरु ए मनक्यारो याडी आनी बाप छे। हाँ, वा। दुसरो गुरु मास्तर। मास्तर। विद्या शिकाव छे नी। हाँ। अन तीसरो गुरु ए बेटी जकोण बाई मनक्या। वाह। येंदुन का गुरु के काका? कार। ये वाते वात केवू करे। काई? सामळोचिक बाल्यार बापा। हाँ। दारू गिरू जरा कमी पीतो। कमी पीतो। पियेवाळो विये तो। वाह। सामळोचिक बाल्यार बापा। हाँ। गाडी जरा तम कमी चलातो। कमी चलातो जो। बाल्यार बापा सामळो तो ठीक छे। हाँ, पण ये काई केरी बापेर सामळेनी। सामळेनी। हाँ। म गाडी यूं, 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 यूं चलावू छु। चलावू छु। बाल्यार बापा। हाँ व। 15-15, 20-20 टायरेरी गाडी चालत तार दी चाकेर कोई खून जाय। वारे। पण ई केरी बापेर सामळेनी वागड़ा। सामळे। म गाडी यूं, यूं चलावू छु, यूं, यूं कोनी, प्यू, प्यू चल जाय, मत के चलगे जाते थी। हव, एक्सिडेंटेम जास्ती जास्त मरण वेरो छे, सामळो जकोण साहेब वेगो। वेगो। पण येंदुर सामळा नी। वाह, वाह। पण पहिलो गुरु जर ए मनक्यारो विये, तो ए बेटे जकोण याडी आनी बाप छे, ये दिशा बताव छे। वाह। ये मनक्यान चालोरो शिकाव छे, बोलोरो शिकाव छे। पण आपण देव देव केरे छा, देव कत छे? कत छे? सेवा भाया सुद्धा केतो तो, म जळेम छु, म थळेम छु, म आगनेम छु, म वाळेम छु, दसखंड काशी पोरिया गडेम छु, सेरे घटे घटेम भगवान। धुनी वाळो सेवा भाया। रामराव बापू सुद्धा केतो तो, अरे मन काई धोको छो, पहिले तमार घरेर याडी बापेन धोको रे, पचान मनातणी धोको। नाम तो लेई छे, सेवा सुद्धा करन जाई छे। आज ये दोई बेटा, वो दोई बोडीरो धन्यवाद मानिया। आज वर्ष श्राद्ध के दिने तो हमार सामू करेनी है ना। हाँ। पांचवी तेरवी करन गुंडाळपट्टी कर नाके छे। वाह, वाह, वाह। वो डोकरार फोटो सुद्धा रखाड़ेनी, पण ये तांडे माई लोक, ये दोई छचाबर, आपणे याडीर वर्ष श्राद्ध पहिलोच कार्यक्रम घडान लाये छे। वाह। करताणी पण देव देव केरे छा, देव कत छे? कत छे? ये याडी बापे माई देव होता है। पण ये किदे काई आपणे सारू? काई? याडी बापे सरी को देवा। हाँ, हाँ, जगेर माई छेनी। अरे भाई वाह। याडी बापे सरी को देवा। वाह, वाह, वाह। हाँ। अरे भाई, अरे भाई, अरे वाह, वाह, वाह। मांग्याचा गोपुरायचा लाल, याडी दुखी कोणी कळल, ई माया भुलाई छे। 9 दिन 9 दन पेटे मवगाई, दूध पराई, चाले रो शिकाई, बोले रो शिकाई, कोण लाड कराई, तोन नानक्याती मोठो, याडी बळाई रे, बाप बळायो, शाळा शिकायो, मास्टर बळायो, वया करायो, वया करायो, अन बोडीन वळान लायो। मांग्याच्या कोपुरायचं लाड, तुझी कोणी कळराव, ई माया भुलाई छे। मत दे केस काडी वडी, याडी वेला ती दन काडी राव। बाटी कर तू झोळी हलाई छे। वो धन का हार गे हे निनी रे। अरे भाई वाह। याडी बापेरे भजने बदल साहेबराव भाऊराव चव्हाण। जरूर। होटल स्वप्नपूर्ती, रेवाळो रामनगर। वा, वा। ये होटले वाळे सामती। जरूर। हमार भजनी मंडळे वाळेन। हाँ, वा। 101 रुपयार आय छे बहुमान। सेवा भाया, जेता भाया, रामराव बापू, सामकी याडी, येंदुन आचीज बुद्धि देस रे भगवान। वा, वा, वा।करताणी बोलू छु भजन।भगवान मारो रे। करताणी बोलू छुभजन, भजन, आए। हाँ, अशोक मोविंदजी राठोड, रेवाळो रामनगर। ये भियार सुद्धा 51 रुपयार आयच बहुमान। वा, वा, वा। एवढी से मनक्यार हाते माई जेवार दकारोच रे। हाओ। बाई मनक्या काई ठाली पाली जाईच काई रात वाळा तन मान। वा, वा, वा। काई करा बेटा, हम पिसा पिसा करीचा, तोन कतेती देवाचा? भलाई पिसा किसा मत दो, लिस्टे वाळो आपणे घर रोज छे। ठाली तरी चिटी वाट लगाव या। उमाई तरी समाधान विया। वा रे वा। ढेर माई माई एक दी आटी चोटला वाळ देवू करी छे। पण लारेरी जांगळी कचोळ री। धावणी सुद्धा धावणी पचाती है दनी याडी। मरन चल जाय सोबत काई ले जायवाळ छो? 50% आरक्षण छेनी तमेन। काई करा बेटा। जेरो जेन मालम, सेमरे नोट हामेन दकारी कोनी, तोन कते देता। भले उसना लेन काई हरकत छे काई आते, परभाती दे देरोनी। चायनी तमार पिसा किसा, पण भजन सामळो तम या। करताणी अशोकजी मोकिंद राठोड, रामनगर, ये भिया सामती 51 रुपयार बहुमान आय छे। धन्यवाद, धन्यवाद। पण याडी बापे सरीको देवा। वा, वा। जगेर माई छेनी। छेनी। आ दोई बेटान मळेनी। मळेनी। याडी मळेनी। हा। कनीराम बापू मळेनी, गोपा याडी मळेनी रे। वा, वा। जो तमेन हमेन सुद्धा याडी बाप मळे छे जीवणे माई। हा, वा। मांगे जको पुराय छे लाडे। लाडे। दुखी कोनी कड रे, ई माया भुलाई छे। भुलाई छे। याडी नव मीना नव दन पेटेम वगाई। वगाई। नव नाड़ीर दूध पराई, नानक्याती मोटो बणाई। वा। उ याडीरो उपकार छे, बापेरो उपकार छे। पण औलादेन भुली जाय। हा, हा। पण आतेर रामनगर तांडे माईर वस्तीर भारी आचे छचाबर छ कच। हा, वा। आता सेवा गिवा करे छे। करच, करच। का करे छे? मन आता दी चारेक डोकराई चिकणे चट दकारे छे। माई दी चारेक आटी चोटला वाळ डोकरी चिकणे चट दकारी। हा, सेवा मस्त चालूच काई को। आ नी तो उ चश्मा वाळ डोकरी केरी, तोन काई मालम बेटा। जेरो अंधारो जेर जेन मालम। आप जेरो जेर जेन मालम, हमेन काई मालम। वरे वा। आप जे डोकरार कपडा लता टाइट वेगे, हम के नाकाचा के डोकरा मस्त आईसेम पडोच काई को बा। पडोच काई को। अन जे डोकरार वगळे उतरे उतराय, हेटेर ऊंचे घुंडी घाले घुलाय, नूळ फुटे फुटाय, कालर चाबे चुबाय, झिगला री दे। री दे। हम के नाकाचा ई डोकरा न डोकरी खूप जाकातेम पडेच काई को बा। पडेच काई को। पण आतेर छचाबर आचेच कच। हा बा। आतेर छचाबर कनाई बापेन बळद चरान मेलेवाळ छेनी कच। मेलेनी कच। पण झडी पाणीम डोकरा से कन तिसरा नंबर लागेईनी कच। अतरा आचे छचाबर छ कच। आता परभाती उठ जावच के छचाबर अन बापेन कच, खो बा, खो, खो। खो। कलजो खायची, कलजो, कलजो। कलजो। उभो गळच रे। हव। पण खरावच कन्ना? कन्ना? से बत्तीसी पड जाव जन्ना। जरूर। खरावच कन्ना? कन्ना? हेट बेसन हांगताय नी जन्ना। अरे वा। खरावच कन्ना? कन्ना? कानेती आटाय नी जन्ना। जरूर। बा आंगुल खायची, आंगुल, आंगुल। आंगुल, आंगुल। डोकरान कसेन मरेन गळावच रे। हव। काई काई डोकरी डोकरा सरकारी दवाखानेम पडे पडाय रच दादा। हव। आसो मुंडो फाडन री। री। अन बोडीन बेटा आये अन सोबत काई न काई लावच। लावच। अन वो डोकरान के को। काई? बा रे। हा। ए बापू। हाव। आंगुल खायची, आंगुल, आंगुल। आंगुल। डोकरान कसेन मरेन गळावच माई। हाव। डोकरा आवडा मुंडो फाडन के। के। बेटा। हा। माई जायेनी। जायेनी। माई गळायेनी। गळायेनी। बा केला खायची, केला, केला, केला। हा। जना डोकरा के माई जायेनी, माई गळायेनी। अन एकांदी बोडी जरान के नाकी, बा दालू पीची, दालू, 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 दालू। कतराई डोकरा बुडो रे दो। बेटा, अंगुरी जारो कोनी, केळाई जारो कोनी, चमचा को घुटे को दारू जातो विये तो धकेल दो नी के बेटा। आसे तो डोकरा वेगे, पण बोडीन बेटा सेवा करो तो करो कु? आपणे ये रामनगर तांडेम काई दारू गिरू पियेनी। हा, ढेर पीते विये पण मन दकारे जात पियेनी। आतेर मनक्याई पियेनी। ये बाई मनक्या हमार मुंडे साम देख री, हम पिया छा काई बापू? तम पियो नी। कुतरी कुतरा सुद्धा दारून मुंडो सुंगेनी कच। वरे वा। अतरा आचो तांडो छे, अन हम आचोज केन जावा छा। आते मनक्याई पियेनी, बाई मनक्याई पियेनी, पण मन दी तीनेक जण मार गाडी कन, ओ दरवाजे कन, मुंडे कन मुंडो लारे तो काई पामण गिमण छे काई को भगवानेन मालम। पामण रचो बारे। ओ पामण छे काई को। करताणी ये भजने बदल। हा, ए हमारे चालू भजने बदल याडी बापेरे सुमनजी लाला पवार, कुणसो गाम छे? तेलस। तेलसमुख। ए याडीर बेटी, आज एकच बेटी छे। आज हमारे याडीर आत्मातिर का शांति मळू करताणी 101 रुपयार बहुमान आय छे। धन्यवाद। तमार भजनेन पूर्ण विराम दे। सेवालाल भगवान की। बोलो रे भाई सब साधु संतन की। जय।